ꓣꓳ ꓠꓬ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓫꓵꓻ ꓙ ꓗꓷ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓝꓴꓲ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓡꓲ ꓙꓰ ꓪꓽ ꓡꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓰ ꓠꓱꓸ ꓐꓯꓼ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓝꓴꓲ ꓗ ꓖꓶ ꓠꓹ ꓟ ꓮ ꓟꓬ ꓣꓳ ꓚꓬ ꓡ ꓪꓴ-ꓢ ꓫꓵꓻ ꓙ ꓟ ꓠꓴ ꓠꓲꓹ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓡꓶꓸˍ ꓟ ꓙꓵꓻ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓮ ꓕꓲ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓫꓵꓼ ꓪꓴꓸ ꓔꓴ ꓟꓶˍ ꓥꓳ꓿ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓫꓵꓻ ꓢꓲ ꓢꓯꓸ ꓬꓲꓼ ꓡ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓝꓴꓲ ꓔꓯ ꓡꓲ ꓙꓰ ꓟꓶˍ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓛꓲ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓥ ꓟꓲ ꓝꓴꓲ ꓗ ꓖꓶ ꓡꓰ ꓘꓳ ꓠꓹ ꓟ ꓢꓲ ꓫꓬ ꓕꓳ ꓶ ꓝꓲ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓢꓰ ꓪꓽ ꓣꓳ ꓓꓳ ꓬꓲ ꓡꓯ꓿ ꓗꓳ ꓡꓳ ꓫꓵ ꓕꓳ ꓶ 3 ꓕꓱ 13 ꓝꓲ ꓗꓪ ꓮ ꓡꓲ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓟꓲ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓫꓸ ꓓꓴ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓙꓳ ꓐꓷˍ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓛꓲ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓜꓲ ꓡꓰ ꓘꓳ ꓢꓲ ꓢꓲ ꓒ ꓡꓰ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓗ ꓖꓶ ꓗꓷ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓟꓲ ꓗ ꓖꓶ ꓡꓰ ꓘꓳ꓿ ꓬ-ꓗꓴ ꓕꓳ ꓶ 5 ꓕꓱ 16 ꓝꓲ ꓗꓪ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓓꓻ ꓡꓰ ꓟꓶ ꓠꓹ ꓟ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓛꓲ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓝꓴꓲ ꓣꓳ ꓡꓰ ꓘꓳ ꓢꓲ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓐꓱ ꓶ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓓꓲꓽ ꓙꓽ ꓡꓰ ꓘꓳ꓿ ꓔꓱꓹ ꓢꓳ ꓢꓴ ꓪꓽ ꓗꓴ ꓘꓶꓽ ꓠꓬ ꓢꓰꓼ ꓙꓳ ꓢꓲ ꓙꓲ ꓖꓴ ꓮꓽ ꓟꓬ ꓓꓳ ꓡ ꓝꓲ ꓐ ꓡ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓩꓴ ꓢꓳ ꓕꓳ ꓶ 4 ꓕꓱ 31 ꓝꓲ ꓗꓪ ꓐꓰ 32 ꓝꓲ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓘꓪ ꓟ ꓠꓲꓹ ꓗꓪ ꓟ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓦꓶˍ ꓟ ꓪꓰ ꓡꓰ ꓘꓪ ꓟ ꓙꓱꓽ ꓕ ꓟ ꓐꓰ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓠꓻ ꓡꓰ ꓝꓲˍ ꓟ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓡꓳ ꓦ ꓗꓷ꓿ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓛꓲ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓙꓽ ꓗꓳ ꓡꓰ ꓘꓳ ꓢꓲ ꓠꓴ ꓟ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓙꓳ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓗ ꓖꓶ ꓗꓷ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓟꓲ ꓗ ꓖꓶ ꓡꓰ ꓘꓳ꓿ ꓟ-ꓕꓲ ꓕꓳ ꓶ 6 ꓕꓱ 14 ꓝꓲ ꓗꓪ ꓐꓰ 15 ꓝꓲ ꓗꓪ ꓢꓴ ꓡꓰ ꓛꓰꓻ ꓡ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓗ ꓖꓶˍ ꓠꓬ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓕꓲ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓟ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓐꓹ ꓐꓯꓼ ꓟꓲ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓛꓰꓻ ꓗꓷ ꓟ ꓗ ꓖꓶ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓢꓴ ꓡꓰ ꓛꓰꓻ ꓡ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓟꓽ ꓗ ꓖꓶ ꓠꓬ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓗꓪ ꓟ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓐꓹ ꓐꓯꓼ ꓟꓲ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓛꓰꓻ ꓗꓷ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓗ ꓖꓶ ꓡ꓿ ꓡꓴꓽ ꓗꓹ ꓕꓳ ꓶ 17 ꓕꓱ 3 ꓝꓲ ꓗꓪ ꓐꓰ 4 ꓝꓲ ꓗꓪ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓚ ꓟꓳ ꓠꓴ ꓬꓲꓼ ꓠꓴ ꓠꓬꓲ ꓝꓴꓲ ꓬꓰˍ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓕꓽ ꓬꓲ ꓔꓴꓽ ꓙꓽ ꓒꓳꓹ ꓬꓲꓼ ꓡ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓗ ꓖꓶ꓿ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓫꓵꓽ ꓧꓪ ꓛꓰꓻ ꓡ ꓢꓲ ꓫꓵꓽ ꓧꓪ ꓒꓳꓹ ꓬꓲꓼ ꓡ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓥꓪ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓡꓶꓸˍ ꓥꓳ ꓐꓯˍ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓗ ꓖꓶ ꓠ ꓗ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓗꓳ ꓡꓳ ꓫꓵ ꓕꓳ ꓶ 1 ꓕꓱ 13 ꓝꓲ ꓗꓪ ꓐꓰ 14 ꓝꓲ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓞꓲꓹˍ ꓟ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓬꓲˍ ꓟ ꓙꓵꓽ ꓪ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓙꓳ ꓓꓳ ꓡ ꓢꓲ ꓬꓲ ꓠꓲꓹ ꓠꓵˍ ꓟ ꓮ ꓐꓲ ꓬꓲ ꓗꓴꓷꓼ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓧꓳꓽ ꓓꓳ ꓡꓰ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓫꓴꓹ ꓣꓴˍ ꓟ ꓐꓰ ꓝꓴꓲ ꓗꓽ ꓗꓷ ꓟ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓟꓶ ꓡꓰ ꓝꓲꓳ꓿ ꓠ ꓠꓹ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓢ ꓛꓲ ꓔꓯ ꓘꓶꓽ ꓫꓸ ꓟꓳ ꓐꓱ ꓡꓴ ꓬꓰˍ ꓟ ꓢꓲ ꓫꓬ ꓕꓳ ꓶ ꓝꓲ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓦ ꓢꓰ ꓪꓽ ꓣꓳ ꓔꓲ ꓡꓯꓹ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓧꓪ ꓧꓪ꓿